Pipanimuloq wantaqkopitinew. Nike' psikwa'si. Tujiw piskwi-ankite'te'n ta'n eymn aq ta'n tel-lamin. Ke'kupa'tu kpitn kmustek aq kpuskunk. Ta'n koqoey kis-tlitpiaq tliaj. Aq ta'n koqoey tliatew elmi'knik tliatew. Ankite'tmn wantaqo'ti, wlita'suti aq teli-alsumsin. Kamlami. Kla'qaj kamlami. Wije'we'n ta'n tel-lamin. Asite'te'n waju'a'siktn kmusti. Tujiw kla'qaj tewlami. Piskulami. Tewlami. Piskulami. Tewlami. Piskulami. Tewlami. Ankite'te'n ta'n tel-piskulamin aq tewlamin. Ankita'suaqn waspa'yultew. Mukk asite'tmu waspa'yulin koqoey. Ta'n koqoey sespete'tmn pe'l epmetuk ika'tu. Kamlami. Jiptuk wetuo'tesk metkwa'sik ktinin. Asite'te'n wsikewikwa'si, nepilsin. Wetuo'tm kamlamuti ntinin. Kesatm sankewlami. Pukwelk ankita'suaqn aq koqoey sespete'tm. Piskwa'q nunjek pasik mu asite'tmu ktapa'li. Ta'n tel-lami apoqnmuik mu ankite'tmn koqoey. Nutm koqoey pasik mu ajkine'knuk. Lpa sankewey. Je kisa'lik weskewikwa'si te's kamlami. Pemi-apaja'lik ta'n eym. Wenaqkopi, kamlami. Kekkunm wantaqo'ti. Ta'n tel-lami apoqnmuik mu ankite'tmu koqoey. Nutm koqoey pasik mu ajkine'knuk. Lpa sankewey. Je kisa'lik weskewikwa'si te's kamlami. Pemi-apaja'lik ta'n eym. Wenaqkopi, kamlami. Kekkunm wantaqo'ti. Elutui, tlue: Sankeweyi. Mu sespeta'siw. Weljesi. Na tliaj.